Athang Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira. Athumwui eina tamkhuilu. Bible kapā hi ithum mi kachungkha hi mapātheimana. Ishiwui Bible ren, ya, aming chikapaoli. Rethemchan mathālāk eina pādalei, athumwui eina ithum teokha tamkhuira, akhonla mathālākdalei, shenglāk eina pādalei chi, tamkhuira chi. Ningshilāk haira ali. Ana athang pāshok kahai khararchan hi matailāk kahai khararchan zatna. Kajiva, khararchan hi ishiwui pao khamathā matili zangdalei. Matthew lila, Mark lila, Luke lila, John lila. Khangachā Matthew, Mark, Luke, John hina khararchan akha hi ashi matiripna kaphā hi maleimana. Kathumna phei kaphā, khanina phei kaphā, kha matiripna khararchan akha hi kasā hi pāngda maleimana. Ashi matiripna khararchan akha hi lairikli pāsangngaidalei. Chithākha khararchan hi sakkahai zatna. Aman khalei khararchanli tāi. Khararchan hi athishurda, khararchan hi Matthew, Mark, Luke, John wui khararchan hi kateo teo ngatengaroka, kachi mavāluisa. Kathāda khararchanwui kakhalat hi ithum thāda yanghaosa. Khararchan hiwui athishurda Pharisee wui kathāna daleira, Simon wui shimli ana phazat hoda Jishuwui sākhangathabing phākazā vāida. Kala keinung chili leida khalei shanao akha, morei kaphunga, akhala rāi da hāngdalei. Eina ishi Tangkhulnao kachungkhana, or maningakha Vareshi kachungkhana, morei kaphungwui hi phasā khayorwuna da khalatta. Kha Bible li chithāda makhalatmana. Bible liya morei kaphungana, kaphungwuna kahāng ko, phasā khayorwuna da mahāngmana, Bible liya. Ithumna thāda ningli thāda semkakhuina. A hi morei phunga jihaira. Kachikathā morei khala chi ithum matheithura. Kha Peter la, Jishu Khristana Peter khai phāda khalei atam tharan chili, ali rāra kahokhui atam tharan chili, Peter eina tangda Jishu Khristali, "Iwui ngalemli marālu, iya morei phunga" da hāngda. Da Peter hiya chakshilāk kahai mi maningchinda. Kha a eina tangda, "Iya morei kaphunga mina, marālu" da hāngda khaleina da. Shanaopava hila morei kaphunga shanaona da hāngdalei. Kachikathā morei khala ithum matheimana. Kha morei chi thāda kasak, kasakda leira, kha phasā khayorna kaji Bible na mahāngmana, ithumna thāda phaningkakhuina. Phazatli mahola kathāda a phazat apam chili rāzanghao, rāpamhao. Ithumwui atamliya, ili nathumna phazat hokha imang vārarla, ina deacon tong horāsi jiakha nathum maringphāmara. Deacon li kaho maningla ili kahona da. Kha Jishuwui atamliya phazat kahowui ara hi ngashan hi kateo ngateiya. Kashāngnao akhana phazat hokha, kahowui shim ayar chili kachamnaobingla thāda rāi. Room chili mazangmara, kha ayarli rāi. Kala khongnaibing khurambing chinala phazat hi kathāda sāda leikhala da rāi, rāri yanga. Chi khangachāna athumwui. Chieina phazāda khaleibing china athumwui taida khalei chi kachambingli thāda mishai jina. Chieina phākazā atamli mi khangatei thāda kharā hi Jishuwui atamliya khangachāna. Phazāda khalei mimang room chili mapammana. Kala phazāda khalei ithum atam eina khangatei, ithum thāda chair li pamlaga phākazāna. Jishuwui atamliya bed li ngaleolaga phākazāna. Akui shong chi sat han chi hailaga ngaleolaga kazāna. Chiwui vang eina shanaopava china Jishuwui pheili rāsingkapaina da, Jishu hi ngaleolaga leisāhaoki da. Aja ithumwui thāda Jishu hi chair li pamsā chiakha teokha pharak tāra chang, Jishuwui pheili kala rāsā chi. Kha Jishu hi bed atungli ngaleolaga phazāsāhaoki da, aphei chi thāda leihaoki da, shanaopava china aphei chili rāsā chukapaina. Kala khararchan chiwui athishurda yangakha, shanaopa hi Jishuli khareli samphang kahai zatna. Jishuwui tamkachithei hi a khareli nganā kahai zatna. Ithumwui akhum hiwui mangā changli, Luke wui akhum tharuk hili Jishuna tamkachithei sānglāk eina zangda lei da. Chili shumeinakha hithāda zangda lei. Jishuna, "Kachambing sokhami ngasāranu, kaja Vare wungram chi nathumwuina. Kachambing sokhami ngasāranu, kaja Varewui wungram chi nathumwuina" chi. Matthew liya manglāli kachamabing sokhami ngasāranu kajina yang. Kha Luke liya kachāmabing kajina da. Manglā kachāmabing mang maningla kachāma lan makhaleibing nathum sokhami ngasāranu, Varewui wungram chi nathumwui vangna kajina. Varewui wungram chi kha pangshapli kahāng kho. Varewui, Jishu Khristawui lukhamashan khalei apam chili kahāng kho. Kachāmnaobing, Jishu Khristali shilenda khalei, chihānda khalei nathum kula khamai ngasāranu. Khiwui vangla jiakha nathumwui vang Varewui wungram chi rāhaira kaji, naoda mira kaji maningmana, kha arui rāhaira kaji. Ungkashungva naoda ungshungra. Kha nathumwui mirinli arui hi rāhaira kho kajina. Luke hiya kachām kala kachot kabingli leishilākda. Arui khararchan chili shanao prenao aming kachungkha zangda leida. Mishanli makazangbing, Luke nawui mishanli zanglaga aming kapisanghaida khaleida. Mary, Susanna, Joanna kapisanghaida khaleida. Kha Jishu Khristawui sākhangatha tharāda khani chi aming masangmada. Tharāda khani chimang hāngda. Luke wui vang kachāmnaobing hili awo leishilāka. Kachāmnaobing, nathumwui vang Varewui wungram chi rāshunghaira da hānga. Kala, arui kathai nathum sokhami ngasāranu, kaja nathumli thongasakra. Arui kathaibing nathum sokhami ngasāranu, thongasakra chi. Nathum kula mahaiya, arui thot nathum hi. Ithumwui thotliya kachot sāda. Nathumwui atamliya ithumwui economic situation hila mathāmei kahaina. I yaron kaphā nganai thāklei atam tharan chili, ishāvā ramli meeting akha kālaga, Imphal taora da gari kakhuiya, chi atamliya gari hi daily mazatsāmana. Hapta akhali akhashida Kamjong chili MST, Manipur State Transport Corporation da yang, ojā Jan Shava Longna thānda sākasā. Hapta akhali akhashi khanishida kakāna. Kamjongli makāakha Phungyarli kakāna. Chieina ishāvā ram khanganaiva Kamjongli nganaimei. Kha next bus va hi Phungyarli kāhaokida rāra hujaoda Phungyarli aphei eina kakāna. Chi atam tharan chili 1970s atamna hi. Atam hitharan hili nathum thāda lan hi maleisāmana ithum hi, Tangkhulli. Chieina ithumna shongza zatlaga ithumwui zatrom singzata. Ithumna vāzang kaji shimkhur chili ithumna burden mamikhavai. Chieina Phungyar chiwui azing kha akhali ithum hi ngayā chi vāpisanga. Ishi Tangkhulnaowui kachot hi khira jilaga, ithumna chithang ngayā hāngkazā chi, aruihon hokli mizāda khalei, vegetable akha, khonrum kathā akha, khonrumla maningmana, khonrum kathā akha ithum chi hāngzā china. Aruihon chi hokli mizāda khaleina. Kha 1970s atam ithum yaron kaphānai atam tharan chili ishi Tangkhul hi ngazansao, lan singapongli chithāda kazā china, hokli mikashai chi ithum kazā china. Kala kapi chila ram chilila kachon hi mangazang thuida meiphung chili ngalenmei, mei sālaga kapina, kamborla mamirarlaga maleithuida. Chieina ithumna sangda khalei kachon chimangmei. Chieina pillow la haona pamkhavai, thing eina sāda khalei mora chi, chila pillow sālaga mei ngalem chili ithum kapina. Mirin hi chotlāk eina ringkasāna. Kha Luke na hāngda khalei, arui hāngda, arui kathaibing nathum sokhami ngasāranu chi hi, shanaovāva chi, morei kaphā shanaovāva chi, awui vang mang maningla ishi Tangkhulnaowui vangla ungshungda khaleina yang. Amik eina theiya, ina ishi Tangkhulwui situation ngacheida khalei hi. Phāmei kahaina aruiya, kharewui thāda machām thu china. Jishu Khristana rālaga ishi Tangkhulwui rin hi ngacheingasakda khalei hi, Elijahwui khararchan chi kateokha phaningung china. Nathum Elijahwui khararchan chi phaningungda leira yang, Zarephathwui rameiva aniwui khararchan chi. Zarephathwui rameiva china khanaowa zat leida khalei chi zākhuilaga anaomayara ani thihaora kaja atam tharan chili Elijahna samphanglaga mangacheealu. Mangacheela Varivarana yangmira da kachangchangda thao khongli kateonaomang spoon akha khanimang taida khalei thao, kala samhamli pangshum akhamang taida khalei sam chi, Varivarana samham chi makānngasakmana. Varivarana thao chi matheingasakmana. Chithāda sāda ishi Tangkhulnaowui mirin hilila ithumwui zatham hi matheingasakmana, mamasaingasakmana, thao hi matheingasakmana. Nathum aja hili Bangalore pamda khaleibing khipā asama hāngzākhavai maleimana kaji, pangda maleimada leira chang. Akhama zākhavai maleimana kaji chang maleimada leira. Ithum atamli leisāda, akhama khi hāngzāra khala chi malei kaji leisā chida. Kha Varivarana rālaga ithumwui mirin hi ngacheingasaka, somingasaka. Chieina Lukena hāngda khalei, arui kathā nathum sokhami ngasāranu kaji hi, shanaopawui mirinli mang maningla ithumwui Tangkhulwui mirinlila ungshok kachangkhatta khaleina. Arui kachapbing nathum sokhami ngasāranu, nathum manura da Lukena tamchitheilui, akhum tharuk chili. Lazarus thihaodala, kha ringshok luilaga shimkhur chili manungasaklui dala chi. Laga arui khararchan hiwui mangā chang hili, rameiva akhawui naomayara mang akha khaleiva thihailaga, chifa kida kazat atam tharan chili Jishuna rālaga naomayara chili ringsaklui. Rameiva chara tāda khalei chi Jishuna rālaga manungasaklui. Ngacheingasaka Jishuna, ithumwui mirin hi chapda khalei chara chi theingasaklaga ithumli manungasaklui. Shanaopava hina Jishuna tamchitheida khalei, nathum avava lumashanlu, nathum pheomilo, chithākha nathumli pheomihairai kaji ashā mashā shāda leira. Chieina awui morei pheomihaira, ali lumashanmihaira kaji a theihaokida, ringphānāhaokida Jishuli ningkashi rākachithei. Arui apam hili Jishuna sāmikahai awui lemon. Jishuli rālaga Jishu phei chi awui chara eina pheomi. Chara thiklong tāda leira da. Kateonao eina maningda leira, thiklong tāda leira. Kala aphei chi awui kuisam eina theingasaka. Bible li hāngda khalei, ngalānaowui tekhamatei hi kuisamna jida. Awui tekhamatei talent china Jishuwui phei chi ana theingasakda khalei. Kala Jishuwui phei chi ana thao nganamkaphā thao khila sāda khalei. Shanaopava china thei, a morei kayākha ungla chi ithum matheithura kha, Jishuli lemon kachungkha zangda lei, lemon hi a marunrarmara, Jishuna awui lemon katonga phungmihaira kaji theihaoda ningshināhaida Jishuli rālaga a hithāda ningshithei. Lemon runngaroksa chiakha, ithum khipākha mikumo mangālila, Varivara mangālila runkashap maleilāksamara. Lemonwui tui chiakha. Aya chi newspaper li Danish ngalā akha, Denmark wui ram eina kharā ngalānao akha, ajakum 2014 li haida, Delhi li tukmikahai yarnao kaikhana. Chieina aya achon tang chi hukum tāda lei. Yarnao katonga chi jail li mirin peida sangkahai. Athumwui lemon chila. Ngalānao le akhali tukmihaokida, athumwui lemon chiya mirin peida jail li ringhaoki kaja athumwui. Ithum chithāda morei hakda masāsālapai. Kha thālala ithumla morei zangda khaleina, lemon zangda khaleina. Mikumolila, Varivaralila, ithum hi lemon zangda khaleina. Ithum hi mikumolila lemon marunrarmara, Varivaralila marunrarmara. Varivara Jishu Khrista mangna ithumwui lemon hi runmishapa. Jishu Khristana nawui morei pheomihaira kaji tui hi Greek liya apong kachungkha eina khalatta pai jina. Nawui morei pheomihaira kaji mang maningla, kha nawui lemon chila ina runmihaira dala khalatta pai jina. Or maningakha nawui kazāt leida khalei chila ina raimihaira dala khalatta pai jina. Or maningakha na shimānkahai chi ina phākhuihaira dala khalatta pai jina. Or maningakha nawui ning katai, kakai katek chila ina ngasunglasak haira da khalatta pai jina. Chieina Jishu Khristana ithumwui lemon runmida khalei hiya morei mang maningla, iwui kaphaning tekhai kaikha ngasunglasakmi. I shimānhaiakha, ana ili rāphākhui. I lemon marunkharar chi Jishu Khristana runmi chine. Chithāhaokida shanaopawuina ningshilāk eina Jishu Khristali sheba rākasāne. Simon pānava shanaopali yangakha morei kaphungvu, khikha masākapaivu da theihaomi kahaina. Kha Jishu Khristanava shanaopali yangchieina morei kaphungvu da matheimane. Magun khalei shanaopavu da thei. Jishu Khristana ithumli yangakha morei chi mathei chine. Kajiva morei chi ana khuithuimihaola. Kha na iwui magun khalei chi ana katheine. Jishu Khristana shanaopawui magun khalei chi theichaowe. Kathākhala jiakha thao neomida khalei hi khangachāva mi kathi amunli neokhamide. Jishu Khrista mathiranglaga shanaopawu china thao chi neomi kahaide. Ringluira kaji shanaopawuli Manglā Katharana kahāngla, theikahaila, thao rāneomi chine. Chithāhaokida Jishu Khristawui phasā tekmateilāk eina ringkhalui chi rimeithuida shanaopawuina thao neomi. Kayākha tekmateida sheba sāmikhala. Jishu Khrista mazangakha, ithum tong hi khikha masārarmui chi ithum mamalailākse. Nana phaning sālapai, iya lairik themphalunge. Ishi shimkhurra thāda ishāvā tamai thāda akui tok mathāplunge. Chieina i lairik pass kasāne. O, ishi thāda pa lana singtheilunge. Pāng themthāplunge da, na kaikhana phaningda leire. Kha chithāda maphaninglu. Jishu Khristana nawui sokhami talent chili a mazangakha nawui talent chi thāda aremang sāki kajine. Example sāda, Peter, Jishu Khristana rākahao atam tharan chili athum khai ngayā longpongda phālala khai masamphangmade. Peter hi khai kaphā midala, professional nada, khai kaphā chi award nada, Peter award nada. Ngayā longpongda phālala khai masamphang jidala. Kha Jishu Khristana rālaga ali, "Jo, kathukshong nawui khailan chi horsanglu." Chi atam tharan chili khai kachung samphangdala chi. Nana kayākha themlala, nana kayākha shaplala, Jishu Khristana marāhāngakha, marāchitheiakha, aremane. Aremai eina ot sāre. Kha Jishu Khrista rāzanghaiakha, nana sāda khalei ot hi mangavāra kaji hi mamalai. Ithum Jishu Khristali leiman zangda lei kaji hi ithum mamalaiphangre. Shanaopana leiman kachungkha zangda lei. Chieina i ali ningshira kaji thāda ithum chi tamkhui mamalaiphangre. Arui America li president nganingda leida sāda khalei Donald Trump. Ali achākum khangahān hi reporter akhana, na marak marakli morei pheomi khavaiwui vang, nawui morei pheomi khavaiwui vang Varivarali seihā masākhala da reporter akhana khangahānne. Chieina Donald Trump na kathāda ngahānkakhala jiakha, ina morei masāakha ina kathāda pheomila da popaiki da ngahānkai. Lāngkaso tui de chi. Khipā ithum morei makasā mi maleida. Ithum morei sāsonda khaleina, thangkachida morei sāsonda khaleina. Ithum Varivarali, mikumoli leiman zangda khaleina. I khipākhali leiman mazangmane kaji hi lāngkaso tuine. Varivarana ithum Tangkhulnaobingli lumashanlaga, paokaphā khuirālaga ithumwui mirin hi ngachei ngasakhaire. Ithum Varivaralila, mikumolila leiman zangda lei chi ithum mamalaiphangre. Ithum hi aman leida khalei ko. Ena ithum aman leida khalei hi ithumna mangakha mayangakha hi shimānpai ko. Varivaramangli machihānpaimane. Ithum ot sāphangre. Aruihon nathumna shāda khalei Manipur Assembly li bill kathum pass sākida sānanai, masānanai, sāki kachida, masāki kachida leida khalei chi nathum shāda khaleina chang. Bill kathum hi, ila theilāk kahai maningmanei, kha ina kateokha kathei athishurda. Bill kathum hi khangachāva Assembly li makāranglakha, Hill Area Council li ngahānki kajina chi. Ain athishurda tribal naoli sākachung sāhaokida Assembly li makhuikāranglaga rimeithuida tribal naoli ngasan yanglaga Assembly li khuikāki kajina chi. Kha bill kathum hi tribal naoli mangasanlākla Assembly li khuivākahaine. Chieina bill kathum hili, athumna hāngda, katembingna hāngda, bill kathum hi athishurda, ithumwui aming katong hi bill wui kathum alung hili zangphalungra chi. Bill kathum hili register leida khalei zatna. Mi chānkahai, ming chānkahai chang. Bill kathum katong hili nawui, iwui aming zangphalungki kaji. Khanili zangla akha mazangakha, na Manipurnao maningluiki kaji. Kasakpava, Manipurli register kahai hi 1951 li kahaina wo. Manipurwui statehood samphang hiya 1972 li samkaphangna wo. Zingkum magada akha hiya register maleisāmara de. Khipāna, Tangkhulnao khipāna Ukhrul, Nungbi, Kamjong eina rālaga Imphalli register sāda leikhala? Chi atamli. 1951 eina 1972 marakli pā sāda leikhala? Masāmada leira. Thākha nashāwo, ishāwo, ishāna kathā mazangakha ithum hi Manipurwui mi maningluiki kaji tākahaidala. Arui bill kathum chiwui ngachaili. Bill kathum chiwui khalatta kha, Manipurli pamda khalei Kukinao tharāwui ngachailiya, Kukinao chiko hi Manipurnao maningluiki kaji. Registerli mazangthuki da. Ishi Tangkhulnaola tharā ngachailiya, mati phangāwa Manipurnao maningluiki kaji. Somrao eina kharāna jihaoki kaji. Billwui kakhalat athishurda. Chithākha nawui, iwui rights chi shimānhaoki kajila. Ot masamphangluiki kajila thākha chi. Ha? Manipurli na i ot masamphangluiki kajila. Kala athumna hāngda khalei pāna ishiwui tribalnaobing hi Manipurli thāda 49 percent na kaji population hi chang. Thāda 50 jihaora. Kha assemblyli ishi tribalwui MLA bing hi tharāda chiko mang. MLA hangtharuk. Chili ishi tribalwui tharāda chiko mang. Population eina yangakha ishiwui tribalwui MLA bing hi 29 kāki kajina. Or 30 kāki kajina. Ishi mi teomeikha pangshapla mashok chang. Chieina, ina hānghai pāva. Varivarana ithumli ngammikahai, Varivarana ithumli khayāmikahai hi ithumna ngākphalungra kajina. Mashun eina ngākphalungra. Ithum ot sāphalungra. Arui Varivarana mikahai mina ngapai thuihaora, li thuihaora jiakha ithumna ai hiya masāpaimana da ithum ngākphalungra. Varivara, Jishu Khristana shanaopali yanglaga magun theiya. Jishu Khristanala ithumli yanglaga ithumwui magun chi thei. Ara magun chi kahai makahai chi ithumwui tungli khaleina. Ithum kasā eina mapampaimana. Ithum mashun eina ot sāphalungra. Mikumo mashunli leikashi mi katongli ngarumlaga ot kasā ithum leiphalungra. Arui ngathor hila Jishu Khristana rālaga hiliya thāda yangda kha, ithum katongali yanglaga morei kaphunga da matheimada leira. Magun khalei Tangkhulnaobing, ngasotnaobing da theida leira. Yanglaga nathumwui kakai chi ina ngasunmihaira kho. Nathumwui shimānkahai chi ina samphangmihaira kho. Nathumwui kazāt chi ina raimihaira kho. Nathumwui mavākashung chi ina vāshungmihaira kho da Jishu Khristana arui ngathorli rālaga yanglaga ithumli hithāda sokhami mida lei. Ithumli morei kaphunga mi thāda ana ithumli condemn masāmana. Kha awui sokhami hi arui atam hili rālaga mida khaleina. Mi sāda kashunglāk eina okthuilu. Sokhami lungli zatlu. Ringphālu. Sokhami hi ara rāmida lei. Hili rāzanghaida khalei nathum saikora awui sokhami theikhui chaolaga ringda khalei Tangkhulnao, ngasotnao ngasāngasaklu. Amen.